Хьо кхера ма кхера, ва майра ва дог. Хьо духа ма духа, ва кура ва дог. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой, ер тӀадоагӀар дола ди, аз хьалхадаккха ца дезаш, шоана шоашта фу ди да а хов, укх гӀалгӀай къаман а хов, гӀалгӀай мо долча кхы къамашта а хов, укх мехка баьха Ӏамал баьхачарна. Тахан кхоанара ди даьлча, ломма, 23-гӀа февраль да аьнна, ер гӀалгӀай къам мехка даьккха ди да. Праздник даь, дий хьона, праздник, российский Ӏаьдало праздник даь латташ да ер ди. День защитника Отечества аьнна. Цул хьалха День Советской армии и военно-морского флота дар уж, цу хана ваь, цу хана арме хинна ва со. ТӀаккха 44-м году эггара тӀом юхатеха, тӀема духьал баьнна, МагӀалбике хьакхаьча волаш вола немций зӀамига вар, воккха вар, кхал яр, маӀа вар хьал ара а баьнна, окоп йоаккхаш, окоп йоаккхаш, шоаш долаш долча хӀаманца духьал баьнна, из тирк боаккхийча наха яха дагадоагӀа сона, цӀи дар из тирк яха. Иштта хала, дий хьона, уж фашисташ юха а кхайса, баьллача, уж 43-м году цу нефтий хьа ца кхоачаш, из город дӀа ца луш, цу хана юрт, село ма хиннай из, из дӀа ца луш, дий хьона, иштта уж немций юха кхайсача метте, 44-м году, эггара халагӀча хана, эггара халагӀча хана, аз подчеркивать хьаду из, тӀема ха, диъ шера тӀом беш йола ха мел паччахьалкхен хала ха я ма ха ма хой вайна, цига дахаш долча къамашта мел хала я. ТӀем, тӀом белха беш, тӀем боаккхаш бола салташта, дий хьона, шоаш хьадоаккхаш дола ялат, дий хьона, колхозаш йолча цар дӀакхухьийташ, дий хьона, Ӏаьдало, дий хьона, кхаба безаш бий салтий. Цу балха моцал йолаш, хало йолаш латтача юкъе, дий хьона, иззал из тӀем бӀеха хьадоагӀаш вола из фашист, дий хьона, юхатеха боахкача юкъе 44-м году арадаьхад вай къам. Шера юкъе эггара хала йолча хана, февраль бетта. Ший бе йоаккхаш йолча хӀамашца арабаьха дӀабахийтаб вай дай. Дала ший къахетам бе, Ӏокалаш наха дӀатӀаийца, вай къам, дий хьона, наха зенаш детташ, зуламаш леладеш хинна доацандаь, Дала ший къахетамца дӀатӀаийца, бовр новкъа байна моцал. Хала бисараш, дий хьона. Вай, дисса дола нах, аз сай мо болча, сай ханара болаш болча наха ях, иман чӀоагӀа ва вай дай халарах. Ламаз, марха, Даьлах тешар, хоза гӀулакх, вай гӀалгӀай Ӏадат диц а долаш, тӀа а доаладаь, Дала кхойтта шу цу арахьа а даьккха, цӀа а доаладаь, мехках техад вай. ТӀаккха таханарча дийнахьа из Пригородный район, цул магӀахьа мел латтар, цига хӀирашта хьа мел лаьца долаш дола лаьтта. Цар доацаш долаш дола лаьтта, юридически обоснованно доацаш, Дала хьакхелла хӀама да, вайгара даьнна зе доацаш. Цу наха, дий хьона, Ӏаьдало царна дӀаденна долаш дола из лаьтта тахан, из 90, из закон о реабилитации репрессированных народов тахан выполнять деш дац, чакхдоалийташ дац. Вайна малагӀа цох хургболаш бола сакъердам ба 23 февраля? Цунна аз хаттар ду шуга, малагӀа сакъердам болаш хила дезаш да вайна из? Вай дай арабаьха новкъа бовш а, Ӏокхаьчача моцал байна а, хала, Дала ший къахетамца бисараш, вай хьа цӀадоаладича, вайна малагӀа хила дезаш да из? Цу дийнахьа белха белхаш вай дай Ӏобахар. МалагӀа сакъердам хила безаш ба из? Дом культуры баха, концерташ деш, цига дӀаваха, гӀазкхий ашараш лекхаш, малагӀа ашараш лекхе ях аз? МалагӀа ашараш лекхе, Даьлах эхь да-кх цига дӀачуваха акхар. Даьла цаӀ веш, элча бакъвеш ва со яхаш, Далла Ӏибадат де уралатташ волча сага эхь да цига дӀачуваха акхар. ГӀалгӀа ва со, гӀалгӀа да-нана долаш Ӏоваь ва со, гӀалгӀай Ӏадат леладер да аз. Со къонах ва, къонах хила безам ба са яхаш волча сага, Даьла, кхалсаг я со яхача сага эхь ма да из. Цига даха гӀулакх дац вай. Вай гӀулакх дар фуд, Везан Даьла? Цу тайпара Ӏайха тха даьшта тӀабайта бола ер бала, кхы тхона, тха дезала ма балахь ер. Лораделахь тхо. Везан Даьла, барт цхьа белахь тха. Везан Даьла, зенах, зуламах лораделахь тхо. Везан Даьла, укх Ӏаьдала балех, зуламех, питамех лораделахь тхо а, тха дезал а, яха дезаш да вай. Тахан цига даха-даха вай Ӏохайшача, Даьла бехк хилар терсо вайна. Даьла къонахий, адамий бехк хургба вайна. ХӀана аьлча, Даьлага кхайка ма кхайкий вай дийнахьа-кхаьчача. ТӀаккха Даьла Элчанга кхайка вай, Ӏалайхи ссалату вассалам, шафаӀат делахь тхона, яхаш. Устазаш ба, яхаш, устазашка кхайка вай, дий хьона. Вирд доаккхаш да вай, йоах вай, даха-даха цига Ӏохайша. Цхьаннена, цхьан сага угоду да из аьнна хиларах вай цига Ӏоховше, Даьла къонахий, бӀаргагуш хургба-кх уж нах. ВаллахӀи, дера, наьха дегазал хургнийца. Хьал из болх ба са шуга, дехар да шуга. Даха-дахе вай къам ийрча ма даха, лоха ма де. Вай барт цхьа хила безар вай, фу а дале а. Дала вежарий ма даьдий вайх, иман дилла нах вежарий да шоана. Тайпаш долаш, къамаш долаш, кхелла долаш а. ТӀаккха Элчано ма аьннадий: хьай кхоачарах шун хьалха лелахь. ВаллахӀи, да вай, кхоачарах да вай. Боккъала а, дий хьона, тӀехьа долаш дола хӀама ма леладе. Ма леладе, харцахьа да шоана тӀехьа йоагӀаш йола, тӀехьенна оаш дӀахьокхаш болаш бола из хьокхам чӀоагӀа харцахьа ба, эсала а ба, кӀезига а ба. Аз из новкъа долаш йоах, вай даь хӀама доацаш, нагахьа вай къам во хинна, цу къамо даь дукха, дий хьона, хӀамаш долаш, кхыча къамаша мо, дий хьона, леладаь долаш дола харцахьа хӀамаш долаш даларе шедар. Цхьа кхалсаг маьре яха яц вай немцашка. Хьанна баха ба ховш ма дий вай. 700-800, 1000 гаргга, дий хьона, маьре яха болаш бола нах, открытый свадьбаш еш. Цхьа десант Ӏовесса вац вайна, дий хьона, укхаза весача, Деникин мо хӀалаквергволаш ва, кӀал лаьтта вай дай, гӀалгӀай кӀантий хинна Даьла. Немцашта из ховш хинна, Гитлера тӀехьа из ховш хинна, гӀалгӀай къаман тӀабоагӀаш хинна, из чакхбаллалца боацилга. Берашцеи исташцеи шоаш дӀачудоале, тӀа ма кхувдалаш, яхаш, дий хьона, иштта бахийтаб йоах уж. Хьо уж боккхийча наха яхаш хеза ва со из. Со 54-й годаш саг мара вац, цу боккхийча наха хьадийца ховш ва со. Цудухьа вай къаманга довзаш да шоана, дерригаш, дунен тӀа дахаш долча къамашта довзаш да вай. Харцахьа ца хулаш тахан, барт беха бараш, оаха барт боха бар цар аьнна, вай лоалахошка ца оалийташ, из клубаш а, из дом культураш а ца ювцаш, цу дийнахьа, дий хьона, сагӀаш де мегаргдар вай, мовлат деша мегаргдар вай, Даьлага хьастадала мегаргдар вай, вӀаший дезаш бӀарахьажа мегаргдар вай. Из болх вай лийнна бар вайна. ХӀана аьлча, сагӀийю, дуӀайю бала, дий хьона, юхатох аьнна яьннад вайна. Из болх беш бахьа ба вай. Цох, дий хьона, из дом культураш, дий хьона, кхыча долаш долча гӀулакхашта мачий вай. Тахан эггара хала долча дийнахьа, дий хьона, цига, дий хьона, йиш лакха, дий хьона, ма дика луш я из. Къаман оттаяь яций из дом культуры, алаций цох, культура яхар фуй? Харцахьа гӀоргвоацаш, наха хьадеш долаш дола дика хӀама, къам барт хургболаш, къамо развиваться дергдолаш, цу балха ма дий из. Даггара тӀехьа детташ ма ба вайна ераш. Дом культураш шоана я, садикаш я, яслеш я яхаш. Хьан я уж? Йишле тхона меца ца еш. Цига йиш лекха сага бӀарахьажа безам болаш вац со. ХӀана? Царех имамаша хьааьнна долаш дола дош ховш да-кх вайна. Из йишлекхар волаш вола саг лаьрхӀа ва, кхал-маӀа воацаш волча сагаца лаьрхӀа ба-кх уж, дий хьона. Имам ШафиӀийс аьннад из, рахьимахӀуллахӀ. Цунга ладувгӀаш вола саг вац, аьннад, тешаме. Даьла хьоахаве. Из дикагӀа дар вайна, аз цудухьа шоай дехар ду шуга. ДӀа наха гӀалгӀай мотт Ӏомабергболча конференци еш, цига яла мукъа яц из, ремонта йиъ вал вай из. Йиш лакха, пожалуйста, хьайийлла я из чуваха. Но хӀанз обратиться дергда оаха, аргда оаха цу балха. Цу балха хуле хургья из, ца хуле, из таханара ди мо, из юха духьал теха, дий хьона, хьа а да къаманга дӀа а кхайкадар да. ХӀана аьлча, тхо укхаза Ӏохайшад, вай нийса долаш дола хӀама нийса да, хоза да, иштта хила деза вай, эздий хила деза вай, гӀулакхаца хила деза вай аьнна ала. Вай харцахьа долаш дола хӀама дӀа а даха, ер де йиш яц, укх балха харцахьа да вай аьнна, из харцахьа волаш вола саг юхатоха, цу балха хайшад. Ахча доахаш а, кхаъ боахаш а, кхалат доахаш а, тендераш йоахаш а, цу балха юкъе гӀо доацаш, Даьла духьа гулденна, Даьла духьа гулдаларах цу тара, оаш хьахержа нах ма дий тхо, оаш хержа деце, тхо укхаза доагӀаргдац. Со а сай тайпан хержа, укх чу мел ваха, 87, 90 тайпан болаш бола нах, уж шоай тайпашца, тайпаша хьахержа бахаш ба, цудухьа оаха дехар ду шуга. Боккъала цига даха-дахе, вай хӀама ӀотоӀаде ма хьажа, вай хӀама хьаллакха, вай лакха мел лоаттаду, вай ца лоаттадой, вай хьалха баьлла а баьнна, вай хӀама саго лакха лоаттадергдац, вай лоалахоша мел лакха лоаттаду, фу леладу, вай лаьтташта кай еттар бӀаргагуш ма дий шо. Баркал шоана, Даьла раьза хилва шоана. Къахетаме волча Дала, из вай даьшта тӀакхаьча болаш бола бала, царна тӀавена болаш бола бала, вайна а, вай тӀехьенна а тӀа ма бахьалда из. Укх Ӏаьдала зуламех, питанех лорадолда вай Дала. МоастагӀчун зуламех, питанех лорадолда вай Дала. Къахетаме волча Дала барт цхьа болба вай. Даьлага ба вай болх. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.